Le réseau. Ha? Le wifi. Wah, le wifi ur illa. Cuf, le wifi, ttilfaza mamnuɛ ɣ ammas lqehwa had inaẓur, nnak tinna nekki. Ma skerɣ nekki lxecba? Hati skerɣ-tt bac ad d-awiɣ yan unaẓur a k-isferj. Yallah smun aqecc, dduwan. Ac takiki? Ma kayn lqaḍiya, ar ɣi ttagelɣ nekki les sous-tasses d lemɛaleq ɣi. Hada ɣi tfel ṭamban. Hati skat hati tɛezzit, قلت لك lli a nn darneɣ ɣi tackan. Dubu kadmek. Aytma, istma, imannayen d tmannayin, lkliyan-inu iɛezzan, merḥba bikum darneɣ ɣ ammas n rrzu. Ɣass-ad illa didneɣ yat tnaẓurt bahra imeqqurn, tucka-d zeɣ Ugadir, ultmatneɣ Ikram. Rja. Ma kun ya, ma kun ya. Ḥasan, fk-aneɣ, a Ḥasan. Hani maci. حاول خو معايا. Ma yeẓran. Irẓa-yi iɣsan, issut uci, irẓa-yi. Hakkak. Merḥba bik Ikram darneɣ ɣ ammas n lqehwa inaẓuren. Ikram, nhar amma tezdaɣen ɣ zi Ugadir, u tzud-aneɣ-d sketch n lfayaḍanat. A nn tskert sketch f lfayaḍan. Waxa, tḥeccem Tḥeccemt. سبقات بالله، سبقات بالله. Ifka-d Ṛebbi lxir, ifka-d Ṛebbi anẓar. Wa akber kra ɣ Lmeɣrib, iḍer unẓar. Lḥamdu lillah. Binna mani neddu, lḥamdu lillah, ḍrent leqnaṭer. Neḥmed Ṛebbi necker-t, acku darneɣ xuya-lli qum lwajib. Iɛsa Lmeɣrib. Iɛsa. Yan wass ggiwreɣ ar tferrajeɣ ṣṣenduq lɛajeb. Tbayn-d yat xalti tqeddem laxbar, nacaṭ tbark Llah. Illa d tṛumiyin yat tmeɣra. Nsi ɛemru kan Sus lfeqqas. Tebbi-t ɣika, tesker ɣika. Lmuxrij, mackaya d ɣass-ad, 11. Iṣbeḥ lḥal beɛda. Buɣrafa lali. Aytma d istma, azul fellawen. Ɣiklli teẓram, ifka-d Ṛebbi lxir, iḍer unẓar lli tsebbeb ɣ lfayaḍanat, u lfayaḍanat lli yiwin tugett n lɛa'ilat. تشوفوا ناس لحد swa mlek menṭeqt Ugadir. Smun tiznḥen can Jameɛ Lefna. Ɣaman ɣ Jameɛ Lefna ɣar lekrasa d lkutciyat. أنا فهمت. Hiya zund ɣilli dar Lberṭqiz, darsen iqadusen zun ccawariɛ. Ha la mosaïque, ha lmerṭub, ha zzlij. A wallah waxa qult nit tɛict. Amma nekni, darneɣ leqnaṭer a tduwwabent ɣ waman zun skkar. Ha tuɣ tuɣ. Midden darsen Batman, Spider-Man. Amma nekni, darneɣ Ɛellal Lqadus. Sketch tɣat icna. Ikram ixeṣṣa-tt lḥic-a. Ɛber, ɛber, ya cejjɛamt, cejjɛamt, ya ḥram, cejjɛamt, duka cejjɛamt, cejjɛamt. Inna-yi-d sketch wiss tnin, tenna da yaɛni ṣwarex zyada. Yak, Ḥasan? Ṣwarex zyada? Ha? Zyada? A nn taflti fuɣen. Zayden akkʷ lmuqarrarat ttaɛlimiya. Sul ar ttinin ma xf lli ɣ nmaṭel. Mais bien sûr. Afrux igellin ar iftu s lmedrasa d cckara sertti tsurist ɣurdin. Ɛibad Llah Ccinwa ar ttawin ɣar carte mémoire ula USB. Sul ddu Ṣalaḥ ilsa ccurṭ, tticirt, ṣṣendala n lmika ifessusen. Maci lebḥer a ira. Uhuy, ixeṣṣa-t ad iftu ifsus s lmedrasa. Sul ar tfekkaren ad asen kkisen ccurṭ gaɛ. Bac nit ad ifsus mezyan. Amma nekni, gis nexdem cckara. Afrux darneɣ ar kiɣ ilkem lbak, ɛad ra as tkin zzbib d lluz, bac zeɛma ittfettaḥ leɛqel. Cc a yiwi, cc a yiwi, hati ifulki i ddakira. Lɛerbun ibayen ɣar ɣ nnas. Ar yakka i ufrux lluz iḥerran zik ṣṣbaḥ. Ar iftu s lmedrasa iqelleb. Max lmarka-yad a Ḥasan ittameẓ lbak? Ixeṭṭa-k yum zeɛma zeɛma. Hada ur ra yameẓ, Allah yehdi-k. Maci ɣar lmuqarrarat ay zayden. Ḥetta ssaɛa zayden. Nnan-ak ḥeqqa ma ḥeqqa, a neqtaṣed ɣ ṭṭaqa zund Urupa. Zun diɣ d zeɛma ṭṭaqa a ɣ ibḍan. A wallah, waxa zuyden lmagana yaḍni. Lmuhendis ɣ berra ar ki ittṣadum d dakus, isbidd lɛimara gis 100 étages. Amma nekni, nesker yat d 10 étages, ar skarent tafeḍḍaḥt ɣ lichaṛ. Ẓer nta a sidi lɛawniyat, d ccixat, d caruxan, a Ḥasan, caruxan. Ur itkemmal useggas, ar d-itɣama ɣar le concierge d lɛawniyat. Tanemmirt i ultmatneɣ Ikram. Aytma, istma, rad awen-iniɣ, xuya. Cemṭen. Aḥejjam, sawel d imannayen d tmannayin. Ma min ɣa siwreɣ k imannayen d tmannayin, cat terhi dak Ikram. Siwer cek, nec Waxa. Imannayen d tmannayin, ar ddur yaḍni, in ca Allah, iɣ t-inna Ṛebbi, ɣ ammas n lqehwa inaẓuren, ɣ usays n rrzu. Xum rrzu.